Đung vêl, ăm nhĭ ama jubăr chăng he, nkoh nhŭng loi chương trình truyền hình tơ kang Pa Kô he, đa Báo ăña Phát thanh Truyền hình Huế nư. Đung vêl, ăm nhĭ ama jubăr chăng he, klâng kuman na he nô, klâng tŭ đăng mương xã A Lưi 3 i bôn i tưi đă tă tŭ tŭ klâng rmai, pruă ăn lư tơme i tưi, ăña u bôn i tưi đong pătô tâm krăpeh kinh tế na jong. Jên a wil tưi bôn ta kil pira nkoh. Ko kuai tưi klâng cấp ủy đảng, chính quyền, ăña tổ chức đoàn thể đăng neh nong đơ tưi bôn đa rchung păchô, tă pê bênh tâm tŭ tŭ pruă ăn i bôn đa pi đa tưi kuai dân, i bôn tă khuyến nông, ăña i por tâm tưi kuai dân i bôn parưh tŭ tŭ pruă tâm pă. Klung tong nkoh, nkoh đơ wi đơ tưi bôn đa pi tâm tŭ tŭ vai trò đa Hội Nông dân xã A Lưi 3 jên nư. Nkoh he nhŭng mă kơmang âu. Ko đơi mơn tŭ ni en o. Ko đă ki chăt a lưng rpuk rva, Pa Kô, Ta Ôi ăña Yuan tŭ tŭ xã A Lưi 3 hoan neh. Ko đơi wi ri hôi bôn đa tông, tŭ mơn nô tŭ lư rô tơ ao, bi tông ăn tơ lăng rmoi. Rchung tă tơme mương đa đung vêl. Klung đung vêl, đơi wi khăm kơna pơrjeh, đung su ăn ni tă bôn o jăk, khâm bênh pi lư. Klâng nô rmai kinh tế tơme mai bôn tưi đa tă parưh, tơ lơi ngai u đong pătô tâm krăpeh lư aja. Mbô a lưng ăn ki soh por đa Đảng, Nhà nước, ko wi tưi klâng tổ chức đoàn thể đăng mương đong pătroi tâm tŭ klâng nô ăn lư kai, bi tông ăn i bôn đa tă tơme tâm đung vêl, ăña u bôn i tưi jor sơr neh. Klung nkoh wi Hội Nông dân xã A Lưi 3 jên nư. Trong thời gian qua, được sự quan tâm, lãnh chỉ đạo của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy, của Ban Thường trực Mặt trận Tổ quốc Nam xã. Tăn neh nô, Hội Nông dân xã A Lưi 3 đe nong đơ tưi bôn vôi tŭ sự chỉ đạo, a ưn a ña ña i por đa cấp ủy đảng, đoàn thể, chính quyền. Vai klâng nô pruă i bôn tưi đa tă lư krai, wi krăpeh. Nhà nước kuai tưi đa đầu tư hạ tầng kinh tế, por tŭ tŭ pruă tâm pă, por đung ni ăt đa a boh ăn ki đit, a boh ăn tiă lư đĭ tuh, ta klep chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững. Tơ keng nkoh, wi klâng chính sách ăn lư ưu đãi, i por tâm đa tưi kuai dân ăn i tông bộ, ăña hội viên nông dân ăn i tông đài, bi vốn vay, jên i bôn tưi parưh tâm tŭ tŭ pruă tâm pă, tâm têk tâm têng, parưh kinh tế, bi kênh Ngân hàng Chính sách xã hội, ăña klâng kênh tín dụng ăn kơnoh, vai kinh tế a boh, tơ lơi ngai, tơ lơi tâng ka, i bôn i tưi đa parưh. Ăn lư đa hôm, ko tăn neh nô, tŭn rchung tâm a lưng cấp ủy đảng, chính quyền ăña Mặt trận Tổ quốc xã, Hội Nông dân xã A Lưi 3 đơi wi đơi tưi lư pơrtat đơi tưi đong tă a vai hội trong sạch, jor bênh. Klung nkoh, hội đe nong đơi tưi ring nhong, krai tâm bi klong ăn chỉ đạo đa Đảng ủy ăña hội trên niêng, jên i bôn i tưi đong pi pătô, pi bênh giáo dục chính trị tư tưởng a đa nông dân. Tơ keng nkoh, hội viên nông dân xã A Lưi 3 ma kuai tưi wi ta kil lư rlăng klung nhận thức bi vai trò đa klung sự nghiệp xây dựng mương đa. Klâng tưi kuai ăn kuai tưi đa kơ chok tă, tưi lăt đĭ tuh, jên i bôn tưi jor sơr tâm klung pruă tâm pă, tâm têk tâm têng, bôn pheh rmai ăn lư rô a đa klâng tưi tưi kuai tơ klung vêl, moi a lưng xã tun soi. Neh ko rmai ni roi a lik bi quy mô gia trại đa kơmpai kajô amo Hồ Thị Bơm, moi nông dân tŭ tŭ vêl Riau xã A Lưi 3. Ko ti kơninh ntŭk ni chiăm pơnăn, kơmpai kajô amo Bơm kuai tưi wi i bôn đong đa kơbơi vốn jing ăña bi kinh nghiệm ni tăn neh nô. I bôn tưi đa hôm tâm tŭ tŭ kơninh ni ing parưh rmai ni chiăm pơnăn đa kơmpai kajô amo, klâng tổ chức đoàn thể đa xã, klung nkoh wi Hội Nông dân ma kuai tưi đong por. Wi koh rmai pruă ni roi a lik đa kơmpai kajô amo Hồ Thị Bơm tơ lơi ngai u bôn jor rưh. Trước đây thì không có làm chi mà sau khi mà được chăn nuôi thì gia đình thu nhập khá giả hơn. Tê ăn roi a lik tŭn neh, kinh tế a boh ma bôn jor rưh, klât nkoh. Koi koh, ăn wi klong i bôn chăm tâm a đa kai kon. Hội Nông dân ni tâm pran bồi dưỡng, pi jong trình độ, pi hôi tâm tŭ tŭ pruă ni tă, tâm têk tâm têng a đa nông dân. Bi klong koh, kuai wi 68 hội viên nông dân ăn xuất sắc, nông dân ăn lư ha hôi, ko kuai tưi bôn đào tạo bồi dưỡng. Hội Nông dân xã A Lưi 3 đe nong nư tưi bôn đa tă pê bênh tâm tŭ tŭ pruă nư tuyên truyền, rchung hội viên nông dân tun tă klâng chính sách, chương trình an sinh xã hội, a lưng ăn klât 1000 a boh hội viên ăn kuai tưi tun tă bảo hiểm y tế, klât 230 nă ăn tun tă bảo hiểm xã hội tự nguyện. Hội ma kuai tưi rchung tâm a lưng Mặt trận, ăña klâng tổ chức thành viên đong tă tâm klâng cuộc vận động ăn xây dựng quỹ Vì người nghèo, quỹ Đền ơn đáp nghĩa. Lư pơrtat tưi tun tă tâm phong trào nư thi đua nư pơtah đung lĕ kơt kan. Pơnưng plang rtang atang. Phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ma đei nong nư tưi Hội nông dân tâm ran tha. Tô a ƀoh, a nhà vêl pơlih chuẩn văn hóa, ntoi kumo ma đei lư a yong. Klưng noh a riu khet tong ma i ƀôn nư tưi đung đă ka đưng pơlư. Phong trào thể dục thể thao, i ƀôn pơrưh pê ƀinh. Klung kô, đei lư pơtăt tưi tun tha tâm tô tô pruă văn hóa, đăng vêl văn hóa. Ăn klưng Pơkoh ƀiă ti kuai a lưi, kô đei rmai ăn lư a jê. Riêng bản thân em thì một người trẻ rất mong được thường xuyên duy trì để truyền lại. Ƀôn rchung tâm tô tô klưng noh a riu đăng vêl. Kô kư lư noh rlom a jê. Kư đei ki soh tâm lưng ti kuai ta klung vêl to, đung đă ka đưng. A nhà lư mo noh rmai ăn lư o djăp kô. Kô tô tô khet tong văn hóa na Pơkoh to. Hội nông dân xã A Lưới 3, đei yô lơ rchung, pachô hội viên, nông dân, ka tưi tha pơrưh, tâng têng tâng têng, i đầu tư pơnđai cơ cấu ăn nôm tơrnoh, pơnăn nư chiăm. Pô tơme, klưng noh pruă ăn tơme, tun bi klong, ăn tha pê ƀinh kơrăng, ăn vì tai mương. Pơsăr pơyong chất lượng, a nhà kơrpeh pơđai. Koi kô, klung 3 kumo neh nô, vì 532 a ƀoh ăn danh hiệu xuất sắc, kinh doanh giỏi, ăn đo klưng nư tưi ntơn. Ta por pơsăr pơyong tơ lĕ a ƀoh ăn pơrnha, a ƀoh ăn pơrnha sŭk, siar tăn tơ lĕ a ƀoh ăn kơdit. Đong kô hô dô nây hôm phong trào nông dân thi đua sản xuất kinh doanh giỏi, đoàn kết giúp nhau và giảm nghèo bền vững. Ăn đo xã A Lưới 3, lư vì kơrpeh, a nhà lư ƀinh a jê nư. Đó là những cái mà em nghĩ là để nâng cao cái tính chất để mà tuyên truyền cho người dân làm theo, học hỏi. Thì kư tâm ƀar pơrưh, tô tô rmai ăn tơme pơră nư roi ƀuai lồng, roi krok bán thâm canh, i choh rơnam hữu cơ. Kô kư hôm vì kơrpeh kinh tế, ăn lư i tưi ăn đo, klưng rmai. I ƀôn đa tăk tô tô pruă neh. Ma đa yôl krai tưi, a lưng kơrăng đa ƀoh, kô tiăk tơnah đăng neh. Prăk tơrmong kinh tế na ƀoh, ma teng kô ta lăng ai ƀôn thin klât kô. Tun rơchung ta ma lưng ăn ta rưng ki soh jor sơr kô. Hội nông dân xã A Lưới 3, kuai tưi tal tơka i por, pasai hội viên nông dân i parưh klưng rmai prăk tơmpă nông nghiệp ăn tơme. Klưng klong ăn tơrvôi, hợp tác ăn i tun tâm bi tong ăn vì kơrpeh. Klưng rmai kinh tế ăn kơrpeh tâm klung nông nghiệp nông thôn. Hội ma kuai tưi rơchung ta ma lưng ngành chức năng, pachô, pasai, por hội viên nông dân rơchung parưh klưng rmai prăk nông nghiệp ăn tơme. A lưng ăn u đông tâm tông khet kô. Kô vì tưi u ƀôn nông pơtô ta ma lưng thị trường. U ƀôn tưi pơtô kơrpeh kinh tế ăn lư a jê. Hội nông dân của xã thì bước đầu tiên thì họ, thứ nhất là họ hỗ trợ về cái kỹ thuật, rồi là có những cái cây giống là Hội nông dân xã, kuai pưt i por ta ma ƀoh klung tông nư ƀôn tưi đông tăk tâm rmai nư choh rơnam klung đung tơlơng. Bi vốn đầu tư ăn tôp, bi klong tập huấn kỹ thuật, koi kô, a ƀoh ma đah tăk, tâm răn tăk klât kô, jên i ƀôn tưi đa tăk pipơ rmai. Tŏ neh, klơh đung tơlơng, ma klât 500 mét vuông a jê. Ăn lư i ƀôn đa tăk tơme, ten neh nô, tŏ ntih loi, Hội nông dân xã A Lưới 3, ma ta pe bênh tâm phong trào thi đua cán bộ hội viên nông dân tích cực tham gia phát triển kinh tế tập thể trong nông nghiệp, kô Trung ương Hội phát động, a nhai đùng tă vì kơrpeh Kế hoạch số 42, i ngai 18 kasai 6 kumo 2024, đa Ban thường vụ Hội nông dân thành phố Huế. Muai lưng Quyết định số 182/QĐ-TTg, i ngai 20 kasai 2 kumo 2024, đa Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt đề án Hội nông dân Việt Nam tham gia phát triển kinh tế tập thể trong nông nghiệp đến năm 2030. Bi tong kô, kô i hơ wi nưm lam tổ chức Hội nông dân xã đỏ măl, đùng tă, lư pơrtat tơ klưng phong trào, klưng đề án, ma chính hội viên nông dân, ăn lư ji tơ kuai tơ đỏ tă pa hôm, rchung parưh kha ji. Một năm là mình đi khoảng hai đợt. Là ví dụ mình đi về dưới Hương Toàn đồ rồi Kư đe nong nư tui tŏ tơ klưng xã nga klung. Jêh ni bô nư tui tŭn soi kinh nghiệm ăn chăm kơ rŏ kỹ thuật ăn a wai tâm rmai ăn o. Jêh ro pia rmai wi chất lượng klât kô. Koi kô, ro mai kư ma đe wi tui u đong pătô tâm kơrpeh kinh tế ta lĕ ngai klât kô. Kơ măl wi tổ hợp tác ăn choh pia rmai đăng mưng he. Klung kơloh kumo 2023, 2025, Hội nông dân xã A Lưới 3 ma kuai tui rchung đỏ tă klưng lớp đỏ tă, a nhai bồi dưỡng nghề a đa nông dân, hội viên nông dân. Tike kô, Hội nông dân đa xã ma kuai tui i pi pasai, a nhai por hội viên nông dân, i tiếp cận tâm lưng vốn vay đa Quỹ hỗ trợ nông dân, a lưng pe dự án, a đa 23 a ƀoh hội viên, chung ka tŏ pră nê vay ta wal nê. Tŏ kasai 9 kumo 2025, kumi tŏ 630 triệu đồng, a lưng mức lãi suất ăn lư ưu đãi. Tâng tieng kô, hội ma tích cực tâm ran tơ klưng chương trình ăn rchung a lưng Ngân hàng Chính sách xã hội, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, a nha Ngân hàng Liên Việt, jêh ni giải ngân vay vốn a đa tơ kuai nông dân, ăn i đầu tư tâm tŏ tơ pruă tâm pă i parư kinh tế. Tŏ kasai 9 kuma 2025, chung ka dư nợ bi kênh nông dân đa xã A Lưới 3, ma pli klât 35 tỷ đồng. Klưng a bok ăn vay ma kuai tui bôn đai vốn wi krai kơninh, pơsăt pơyong tâm kơrpeh pruă tâm pă. Pô pi pơ tâm quy mô ăn i bôn tătă, ta por a wai tâm pruă tâm pă ăn i tă. Săr tơroi, a nha thin pră tơrmong tâm a đa nông dân. Thì bản thân em trước đây cũng làm rất là ít. Từ lúc đầu cũng vay vốn Ngân hàng Chính sách, mà sau đó em thấy nó có. Đa hôm hồ thủy điện A Lưới, wi hôi roi buai lông, a bok ma đah tă. Ntop, kô lĕ wi bôn vốn ăn pưt, ăn i đầu tư, ma đe wi tui bi tong đa hội nông dân. A bok bôn vay vốn tín chấp Ngân hàng Chính sách xã hội, lưng tŏ Ngân hàng Nông nghiệp, a jêh ni bôn tui đa tă, a nha bôn parư rmai. Tŏ a lưm ma kuma, kô a bok ma kuai tui wi 10 lông buai ni roi. Klưng tơ kuai tơ klung xã, ăn kuai tui tŭn tă jêh. Pruă ni tă wi kơrpeh. Tŏ ma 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 nang e bôn tui đa cham đăng mưng. Nông dân xã A Lưới 3, đe jol nong tui quảng bá pơrdai, i sua tâm pơrngoh. Klưng kênh thông tin, i bôn tui đong đai pơnge. Pưt tâm ran tă a wai tâm tŏ tơrưng ăn lư, nha kênh tiêu thụ ăn lư khâm. Hội nông dân xã, kuai tui păchô hội viên nông dân tích cực tă tâm phong trào Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam. Thông qua chính quyền địa phương thì mô hình của em thì cũng rất là vinh dự. Thì trong mấy năm đổ lại đây thì đón tiếp rất nhiều đoàn. Rmai ân kư tă đe wi kơrpeh, wai tơ kuai dân he ma đe lư klưng tŏ, a jêh ni bôn tui tă soi. Lưng wi tŏp tơ kuai ăn te Lao, Thái Lan, lưng tơ men neh, kô wi tơ kuai ăn ăt te Đakrông, ni a jêh tui puk nhông. Wai kư đeng kŏ đe kơ sŏ tă klât kô, tŏ đa măl, ăn nau, ma đe wi tui bôn tă pơrơ tŏ, klât tŏ, a jêh ni bôn tui parư tâm kinh tế a bok. Ada ape ăn la lăng, tŏ ni xây dựng tâm tơ kuai nông dân ăn tâm me, wi trách nhiệm a lưng xã hội, bênh klât kô. Tuping kô, ma đe wi đe tui bôn đa hô mân lư. Kô ý thức, ăn i jol đe tui jor săr, ăn i parư kinh tế, đa lima đe tui thô nket. Ndo nông dân xã A Lưới 3, i jôh đei lư a jong. Jôl đei ti ăt pân tô̆ chính sách, ăn i por a tưi ndo nhà nước. Klung pruă tơmpă ăn i tă, i jôh lư tâm ran hok soi, đung đơi, tiến bộ khoa học kỹ thuật, pasal pơjong kơrpeh pruă tơmpă ăn i tă. I jôh đah i đầu tư, ñe tă patoi tâm nông mlong, akai pơnăn, jêng i bôn tưi pasal pơjong kơrpeh pruă tơmpă ăn i tă. Đon neh lư tâm tưi tô̆ klâng noh ăn i tă, ndo hội nông dân xã A Lưới 3, bi klâng noh pruă đei lư kai. Trong thời gian tới thì để cụ thể hóa tinh thần nghị quyết của Đảng bộ xã A Lưới 3 lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2025-2030, nghị quyết của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã lần thứ nhất. Tă a lư rlăng nghị quyết ndo thành phố ndo xã. Hội nông dân xã A Lưới 3 tô̆ neh pơrno đơi kê soh pơnge pran. I tă phi plih tâm klâng mục tiêu nhiệm vụ ndo hội. A lưng ăn i patroi tă phi plih tâm klâng chương trình đề án, klâng nhiệm vụ ndo xã he. Jên bê tông kôh. I kê tâm xây dựng xã A Lưới 3 plih chuẩn nông thôn tâm me tô̆ koma 2030. Kơl koma 2023-2025, hội nông dân xã A Lưới 3 vi 45 tập thể, a ña 76 cá nhân ăn vi thành tích xuất sắc. Nông dân sản xuất giỏi, điển hình tiên tiến, klung công tác hội, a ña phong trào nông dân. Đa kôh a jên noh, ăn u tă pơrnil tâm tô̆ tu noh, ăn pưt i tưi bôn đa păn đai tâm klung phong trào hội. A ña patroi pran, i tă ta me đung vel mương đa he. Ta lơi ngai, u bôn i tưi đa kil đai. Tike ndo tâm ran đầu tư ndo Đảng, nhà nước. Đon neh, kuai tưi đa pahôm tâm ni tă apa, tô̆ tu kơrpeh pruă tơmpă. Klung klâng noh phong trào ăn ni tă a bôn đang xã A Lưới 3. Đung vel, am nhi ama jô bar chang he. Nhiệm kỳ 2025-2030, Đảng ủy xã Long Quảng ma kuai u tưi bôn đa ngôh tâm mục tiêu ăn i bôn đung ka đưng. Tô̆ tu klâng tiêu chí, ăn kuai tưi pli. Klung 19 tiêu chí ăn xây dựng nông thôn ăn tâm me. Klung kôh, ăn lư, kô đei tô̆ noh, ăn i bôn pasar pejong, tâm tô̆ tu tơroi, ada ti kuê dân. A jên bôn pli tâm mục tiêu neh, xã Long Quảng, ma đei kê soh tă ta me tâm tô̆ tu noh nôm tơrnoh, pơnăn ăn i chiăm, đang mương a pe tô̆ neh pơrno a jên. Kô hơ nhŏng ma kơmang. Ăn kuai pli 19 tơnê 19 tiêu chí xây dựng nông thôn tâm me. A lưng ti a pưt phin, kô ti kuê Kơ Tu, xã Long Quảng, kô đei moi mương, ăn vi hôi bôn đa tông, đei jôl klâng đê tu, klân kô ni, a lưng moi tu, ăn i ăt, ăn ket ket. Kô tiak ta nah, ma ket tưi, ti kuê dân xã Long Quảng, ma lĕ vi tưi ti oh, kê soh tă a bôn, a jên i bôn tưi jor săr. Klung tong kôh, sự lãnh đạo chỉ đạo, i pacho ndo cấp ủy đảng, chính quyền, moi a lưng ăn ta por tâm ndo klưng cơ quan đoàn thể, vay vi pưt i kơrpeh ăn kaih i bôn tă. Klưng chương trình dự án ăn i bôn i tưi ndo tă tơrli. Bênh i bôn kơtuk tâm prok tâm pă ndo ti kuê dân. Đối với cái kế hoạch mà phát triển nông nghiệp toàn diện thì chúng tôi đã liên kết với Kô ti jôl ti klưng đê tu. Koi kôh ăn đảng, nhà nước, đei lư tâm ran đầu tư. Ăn lư, kô đei vi tưi bôn parưh bi kinh tế xã hội. Klung kôh, vi đung i ăt, đa chen, parưh hạ tầng, a ña klưng ti rơmai prok tâm pă. Koi kôh ti kuê dân ma kuai tưi i bôn ndo pasar pejong tâm tô̆ tu pơrngih. I bôn ndo parưh tâm klưng noh nôm tơrnoh, a kai pơnăn ăn i chiăm, ăn vi kơrpeh kinh tế a jong. Đah ti kil ta me tâm nôm tơrnoh pơnăn i chiăm. I chiăm đầu tư tâm mot khoa học kỹ thuật tâm tô̆ tu prok tâm pă a đao boh. Klung klưng chương trình đề án i bôn i tưi ndo tă đang xã Long Quảng, vi hôi bôn pi tâm tô̆ tu klưng rơmai, pơrơ ăn i roi krok bán thâm canh. I bôn parưh tâm kơtoh ntrui ata, i roi alik, i roi buai. I choh trưng lòng kinh tế, i choh cam, kô đei mur mai, ăn u bôn i tưi đung parui, kơrpeh kinh tế ăn lư. Klung kôh, chung ka kơtoh pơnăn ăn i chiăm ma vi klât 5.000 lăm. Chung ka kơtoh gia cầm ma mê̆ tô̆ 40.000 lăm. Prok ni bôn parưh tâm tơrnoh tơrbet pơnăn ăn i chiăm. A lưng prok ni bôn tưi đung đơi khoa học kỹ thuật. Moi a lưng ăn pơrcha ăn vi tưi đang kôh, kuai tưi bôn ndo pasar tâm kơrpeh kinh tế tâm a đao boh hă peh. Neh, ko rmai ane roi krok bán thâm canh a lưng quy mô gia trại ndo achai Vương Văn Phơi, te vel Ư Rang, xã Long Quảng, thành phố Huế. Hoi neh, gia trại ndo achai ma pơ klât 3 hecta, klung koh, vi 2 hecta ane buôn ung choh săk, anya 30 mét vuông ăn krok ane roi krok ni. Ketoh krok ndo achai vi 40 lam, klung koh, krok ăn papưt, anya ong ăn pachai hakai, vi 22 lam. Gia trại ndo achai Phơi, i buôn i tưi đă nhŏng, đei moi klung klưng i tưi gia trại ăn lư quy mô đăng xã Long Quảng. Mình nói chung thì cũng phải đi học, là đi khắp vùng á, mình đi chơi, đi thăm á, mà thấy họ làm mà mình bắt chước làm rứa đó. To pok hok soi te ngai ăn kynnoh, bơ e cho ta tâm mđa ƀoh to. I hôm ngai ta pơrơ̆ mo, ko to ma ta tui, a lưng ăn krai tui, ma răm hăn vin đa to. Toi nleng, ko to ma hôi tui buôn roi, i chăm tâm krok buôn rưh. Ntop ko kư nim vi buôn đa đầu tư puăn lam krok ăn kăn. Tŏ neh, ko đei vi tui ketoh ăn pơrơ̆ neh aja. Tŏ pa ƀoh, pơrơ̆ achai Vương Văn Phơi, ko đei rmai ăn lư rô. Iên u buôn tui katuk tâm tui quê dân xã Long Quảng. Đah đei tui ta patôi tâm pơnăn ni chiêm, kĭ chăt tâm lư rmai ăn i roi tâm krok bán thâm canh ndo achai. Koi koh, tŏ neh pơrno, bi klong klưng chương trình, klưng a ƀoh dân ăn ta kliăp tâm a ƀoh ăn kĭ dit, a ƀoh ăn u inh kĭ dit đăng xã Long Quảng, ma kuai tui buôn đă por tâm ma krok, jêng i buôn đung roi. Tun koh, ta la ƀoh dân đei vi đei tui buôn por ƀar lam krok ong ong. A lưng vi mu phin tui chi phí ni ta krok, chi phí ni choh săk. Bi tong klưng chương trình, đề án ăn pơrơ̆ ăn koh, xã Long Quảng kuai tui vi 150 a ƀoh ăn buôn vôi por krok ong ong, ăn pachai hakai, a lưng chung ka 300 lam krok ong ong. Bi klong koh, chung ka xã hoi neh vi mĭ tŏ 700 a ƀoh ăn roi krok. A lưng chung ka kantô krok ma klât 3.500 lam krok. Jêng i buôn tui đă chăm krok ăn o. Bin lư, ko klưng tui a ƀoh dân đei vi tui krok krung. Klung koh, krok ma khâm tŏ 40%. Mbo a lưng ta por ăn i parưh tâm tŏ tui krok bán thâm canh. Bi tong klưng tui a val vôn ăn đai, te pe chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, phát triển kinh tế xã hội đồng bào dân tộc thiểu số và nông thôn mới, klưng a ƀoh dân đăng xã Long Quảng ma kuai tui por, i đung roi a lĭk. Bing koh, ta la ƀoh ăn kĭ dit, ăn u inh kĭ dit, ko i buôn tui đă por te ƀar tŏ puăn lam a lĭk sĭk. Ma phin pưn koh, tui quê dân ko đei re, i đung đai tâm a lĭk ăn ma. Ăn lưng koh, tui quê dân đei mal, inh buôn a vi hôi đei tui buôn parưh tâm tŏ tui katoh a lĭk, ăn tŏ neh pơrno. Sự quan tâm của Đảng, Nhà nước của em rất chi là cảm ơn. Thứ nhất là về phần nhà cửa, cái thứ hai về các cái trồng trọt để mà làm. Vi buôn đă por tâm tŏ tui klưng noh, a đa a ƀoh. Klung koh, i buôn tui đung roi a lĭk hữu cơ. Bi tong koh, a ƀoh ma buôn tui kil patôi bi klong ăn i ta cha, jêng a vi kơrpeh ăn lư. A ƀoh đei đă mal, a parưh klât koh, tâm tŏ tui rmai pruă ăn đă đo to. A jêng i buôn tui đă kil pơndai, tâm tŏ tui tơrmong kinh tế a ƀoh. Tike ni por đă klưng trơn, klưng ngành, klưng a ƀoh dân đăng xã Long Quảng ma kuai tui đă tâm răn, a nhăn đah tui vay vốn, i ta bôm rmai pruă tơmpă đa to. Đăng koh jôn i hôm lư sier, jêh tŏ tui noh, ăn đei ăt păn đo klưng noh. Ăn lưng koh, kon nau ma đei chom, tui quê dân, ma đei nong đei tui buôn đă pơhôm, tâm tŏ ni kĭ choh ta, đa to, ăn la, klung pruă tơmpă, ăn i pasăt pơjong, tơrmong kinh tế a ƀoh a peh. Từ xưa học xong phổ thông thì cũng thích đam mê vấn đề chăn nuôi và trồng trọt. Mà tiếc mà không có đất, thiếu đất trước đây, Dơi học phổ thông, kư đơi inh ta tâm tŏ tui pruă ni chiăm pơnăn, i ta tơlong ni chiăm ƀuăi, i ta tơnoh tơrbet. Ma koh lơi vê khăm koh tiek. Sumai tâm klưng tŭ. Tơloi koh kư ma vi tui, moi ƀiă vô ni jêng i buôn tui đă ta tâm rmai, ăn klưng noh neh. Tŭ klât 8 ku mo hoi neh, rmai pruă ăn kư, u đung patô, pa ti wi tơroi kinh tế a đa ƀoh. Mo ku mo tơroi ma mê̆ tŏ 40 triệu đồng. Patroi tâm lưng ăn tĕch tăn teng ăn kat kat ni. Ku kinh tế a ƀoh ma pa khăm, i ƀuôn ti đa chăm tâm đa kai a kon, khăm pơrcha, khăm pơrtăt. Klưng ku mon neh hên nô, klưng a ƀoh dân đăng mương Katu, xã Long Quảng, kuai ti đa đa tă đề án nê parưh long cam đăng mương. Ƀuôn chăm kỹ thuật nê chô, i chăm pê o long cam, nong ti ƀuôn đa sua tâm klưng pa, i quảng bá tŏ tu thị trường. Ti kuai ăn chŏk cam na xã Long Quảng, tăng ca ăn tôp, đe wi tơroi ăn lư, te long cam. Te ăn lim mo đe tui ntŭ ăn chŏk cam tŏ tu Thượng Quảng ăn tiă. Klưng tŭ ăn kơnoh, ma kuai ti wi, klưng ro cam ăn lư a o. Kơpeh neh, u đŏng pha tŏ tâm a đo Long Quảng, ƀuôn faih tâm moi kơlŭng ƀar xã mương Pakoh ƀiă ti kuai, wi pư đe tui ƀuôn đŏng chŏk tâm long cam, đo thành phố, a lưng mê̆ tŏ 200 hecta. Djên i ƀuôn por tâm ƀiklong, i ƀuôn parưh pruă kinh tế, i pok krai klong, cán bộ nông nghiệp, cán bộ thú y, klưng tổ chức đoàn thể, đo vel, đo xã Long Quảng, kuai ti rchŭng a ti, kơlŭng pruă, i ƀuôn tă pê ƀĕnh tâm tŏ pruă, i pa chô, i tuyên truyền, i ti ring nhŏng tâm tŏ, i tă rmai pruă, i kuai ti klưng trơn por, đo ti kuai dân. Đăng kô, wi kơpeh, ăn lư kaih, tâm kơlŭng pruă, i pa siar pê kat, klưng noh, ăn ta krai, tâm tŏ tu pruă, i chăm i par pơnăn i chiăm, đo ti kuai dân. Koi kô, ta la ƀoh dân, đe chŭk tă, klưng đề án, klưng noh rmai, đăng xã Long Quảng, wi trách nhiệm, i tă, ăn lư o, lư pơrtăt, tŏ tu rmai đa tô. Ti keng kô xã Long Quảng, ma kuai ti ƀuôn đa tă, i ƀuôn đa pô 40 lớp i tập huấn, đa mê̆ tŏ 1000 kơntư nă ti kuai, ăn rchŭng. Nội dung, kuai đei pi pa tŏ, pa sai kỹ thuật, i chŏk tơnoh tơrbêt, i chiăm pơnăn. Koi kô tŏ neh, tỷ lệ ti kuai ăn ta tă, kuai ti đào tạo na xã, ma plih klât 76%. Anya ti kuai ăn ta tă, ăn wi ti văn bằng chứng chỉ, ma plih mê̆ tŏ 30%. Hiện tại thì đối với trên địa bàn thì cũng có các cái vùng, các cái trại chăn nuôi. Djên i ƀuôn tă a lư pơrtăt klưng chương trình đề án. Ăn lư kuai kĭ chăt tui a lưng ăn ta kĭl pơndai tâm tŏ tu cơ cấu ăn nôm tơnoh pơnăn i chiăm. Cấp ủy đảng, chính quyền xã Long Quảng, lĕ ti oh, i ta pê ƀĕnh tŏ tu pruă, ăn i pa chô ti kuai dân, i pita, ron lĕ kơt kan, ron lĕ o. Kĭl patôi tâm nôm tơnoh pơnăn i chiăm, i chiăm pơnăn o wi kơpeh, wi ntŭ săk, anya wi ti ƀuôn đa kơton tâm pơrcha đa kơro, i ƀuôn ti đŏng đai tâm pơrcha ăn wi đăng kôh lăng. Tŏ ăn i chăm thú y, ma đe a lư pơrtăt. He đe tâm ran tâm tŏ ăn ta kĭl te pơrngih, tŏ ăn lư đe tui ƀuôn tă tâm tŏ pruă i chiăm pơnăn, tơnoh tơrbêt noh ti kuai dân. Koi kô, ăn he đe wi đe tui ƀuôn parưh kinh tế a ƀoh lư pơrtăt. Ƀi tŏng kô, ta por tâm, i ta pê ƀĕnh, klưng tiêu chí xây dựng nông thôn tơme, pơsiar pi khâm ngot kĭ đit. Xã Long Quảng, ta kĭl ndai ta lĕ ngai. Ti kuai mưng Katu đăng neh, wi păr a tơrmong ta lĕ ngai u jor sơr. Tŏ rmai ăn hôi, hôi a sôi. Tŏ xã Long Quảng, ăn tiă, kuai tiă đĭ tuh, kuai ti ƀuôn đa kituh, pi jông a dje. Năm ăn lư, mưng Katu xã Long Quảng, kuai ti ƀuôn kisik patôi, to ăn la plih 19 tơning 19 tiêu chí xây dựng nông thôn tơme. Anhan đŏng ăn i ƀuôn patroi phin, a lưng klưng xã mưng Pakoh mbiă ti kuai ăn kơnoh. Ta a vai mưng đa đung vel, a Pakoh, thành phố Huế, đơi nong rô, o djăp pi lư. Đung vel, a mnha ama ju bơr chăng he. Xã A Lưới 3, a nha xã Long Quảng, kuai đei ƀar kơlŭng klưng tui tŏ xã, ăn wi ti klưng mưng ti kuai mưng he Pakoh, ăn mbiă ti kuai ăt tơmong. A lưn mot tui ăn tơrưng na ƀar xã neh. Kơlŭng tŏng, ăn i ƀuôn tui đa tă ta me, tâm tŏ nôm tơnoh, pơnăn ăn chiăm, đăng mưng to. I ƀuôn parưh tâm kinh tế, na ƀoh a pe. Kuai đei noh, ăn lư tui, i ƀuôn đa hôm a dje nơ. Chương trình truyền hình te kang Pakoh Pakoh he, tŏ neh koi ăn tiat dje nơ. He lư ơn pơpla nhŏng, ta tu nơ nhŏng lai âu, oi pe nơ.